Nacht is Nikodemus, wo en Farisäa wor, de Jesus besuche gang, un saut: Mea wisse, dass du en Meista best, wo Herrgott geschickt hot, weil niemand kann die Wunnere mache, wenn er de Herrgott net bei sich hot. Jesus hot geantwort: Ich saun's der, dass das wohr is. Niemand kann em Herrgott sein Reich sien, wenn er net nochmol uf die Welt kommt. Da hot Nikodemus gefroht: Wie kann en alde Mann nochmol uf die Welt komme? Mecht er kenne nochmol in sein Mama sein Panz rin un nochmol uf die Welt komme? Jesus saut: De Wind bloost, wo er hin will, un heert mer de Barulje, wo er macht, aber wees mer net, wo er herkommt, un aach net, wo er hin will. Dasselwige passeert, mit wem vom Geist geboort is. Wie kann das sin, hot Nikodemus gefroht. Jesus hot geantwort: Du bist Lehrer vom Volk von Israel un verstehst das net? Wenn der net glaubt, wenn ich spreche von Dings von do der Welt, wie wollt der glaube, wenn ich spreche von Dings vom Himmel? So wie Moses im Desert die bronzene Scharak uf de Poste gehobt hot, so muss auch em Herrgott sein Sohn gehobt were, dass all die, wo an dem glaube, ewig Lebe han solle. De, wo an de Sohn glaubt, werd net schulgeert. Aber wer net glaubt, is schon schulgeert, weil er net glaubt an Gott sein eenzigste Sohn. Un so werd das Schulgament gemacht. Herrgott hot das Licht uf die Welt getun, aber das Volk hot die Dunkelheit vorgezoht, weil se mache, was schlecht is. Weil all die, wo Schlechtigkeit mache, verhasse 's Licht un reise aus von dem, dass niemand das schlecht Ding sien soll, wo se mache. Aber die, wo lebe mit der Wohrheit, suche 's Licht, dass se all deutlich sien solle, dass seine Aktione sin, so wie Herrgott will.